Bonzo mèinoù. Voué, pe gnouì la séanse numéro 6, fièn eun zen djouà. Acoutade é aprì repétade aprì de mé. Voué tcheut ensemblo, montèn si la montagne, pe pa sentì la lagne, fi comme fio mé, mé, mé. Voué tcheut ensemblo, montèn si la montagne, pe pa sentì la lagne, fi comme fio mé, mé, mé. Groupa-té a moddo avouì lo gremèchì, di lo teun non é aprì passa-lo, fi, fi, fi. Mé si Valérie. Voué tcheut ensemblo, grempeillèn la montagne, pe pa sentì la lagne, fi comme fio mé, mé, mé. Groupa-té a moddo avouì lo gremèchì, di lo teun non é aprì passa-lo, fi, fi, fi. Ze si Vincent. Voué tcheut ensemblo, montèn si la montagne, pe pa sentì la lagne, fi comme fio mé, mé, mé. Groupa-té a moddo avouì lo gremèchì, di lo teun non é aprì passa-lo, fi, fi, fi. Zo sei Yvette. Voué tcheut ensemblo, montèn si la montagne, pe pa sentì la lagne, fi comme fio mé, mé, mé. Groupa-té a moddo avouì lo gremèchì, di lo teun non é aprì passa-lo, fi, fi, fi. Ze si Rémy. Voué tcheut ensemblo, montèn si la montagne, pe pa sentì la lagne, fi comme fio mé, mé, mé. Groupa-té a moddo avouì lo gremèchì, di lo teun non é aprì passa-lo, fi, fi, fi. Voué tcheut ensemblo, montèn si la montagne, pe pa sentì la lagne, fi comme fio mé, mé, mé. Ara, totse a vo! Ravaneun comme no fèreun pe te gavé di pastis, caille a va pe lo meur de la tortigne, l'onze, treize, dix. Mé si presta mo décime. Ravaneun, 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 baille-a-mé ton cœur. Ravaneun, ravaneun, emballeureuse, princesse blonde, arbe vieille de bleu velours, ni trésor la pou senti. Usanse de noutra chanson, ravaneun comme no fèreun pe te gavé di pastis, caille a va pe lo meur de la tortigne, l'onze, treize, dix. Mé si presta mo décime. Ravaneun, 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 baille-a-mé ton cœur. Rèine, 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 a ravan tcheut, acoutè la conta, a no fèille da deun épou, no n'en fa pa co deun dragon. Usanse de noutra chanson, ravaneun comme no fèreun pe te gavé di pastis, caille a va pe lo meur de la tortigne, l'onze, treize, dix. Mé si presta mo décime. Ravaneun, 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 baille-a-mé ton cœur. Ren que vo, ren que vo, avouì la bouca magique puissante, arrevée depuis a sauver, noutra chère ravaneun. Usanse de noutra chanson, ravaneun comme no fèreun pe te gavé di pastis, caille a va pe lo meur de la tortigne, l'onze, treize, dix. Mé si presta mo décime. Ravaneun, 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 baille-a-mé ton cœur. Ravaneun comme no fèreun pe te gavé di pastis, caille a va pe lo meur de la tortigne, l'onze, treize, dix. Mé si presta mo décime. Ravaneun, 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 baille-a-mé ton cœur. Soleil. Mèinoù, vo rapelade ioù sen arrevoù avouì la conta lo cou passoù? Eun zo passe per li eun mecheu, José Lèichamitì, eun montagnar que reste pe eun rascar si a La Madeleine. Eun grou ommas. Avouì eun caratio bièn difisilo, greunzo, fieu é que se la pren pe tot. José l'a sentì prèdjì de la poua Ravaneun cllouta dedeun la tor é pense fran d'itre lli site jeusto pe la sovì. Vi que l'è eun espèr de la montagne, n'a pa eun greup pe la réjón ioù lli l'è pa arrevoù a grempeillì. Arrevoù a la tor, ouaille: Ravaneun! Ravaneun! É llieu lèi repón: Qui l'è? Si José Lèichamitì! Tappa-mé ba la tia lonze trèsse, eun magnie que poussisso grempeillì tanque a la tia fenitra. Adón, Ravaneun fi rebatì la sia trèsse foua de la fenitra. José, avouì eun saouto, acape la trèsse é comenche a grempeillì. Mi si gramo de Guillaume l'a icretoù dessù tcheu le berrio de la tor d'ouillo, é pèi le socque de José colatton. José proue é reproue a grempeillì, mi lo rezultà l'è todzor lo mimo. Fenèi avouì le tsambe eun l'er é lo dérì pe téra. Aprì tchica, José se nen va tot eunmalechà é pi greundzo que la coutima. Qui est le protagoniste aujourd'hui ? Comment s'appelle-t-il ? Lo protagoniste de ouì l'è José le chamiti. Chi è José? E che carattere ha? José l'è eun montagnar greundzo, fier é que se la pren pe tot. Faisons tous ensemble une grimace en style greundzo. Qu'est-ce qu'il cherche de faire, José ? Et pourquoi il est sûr de réussir ? José pense de libéré Ravaneun, perqué lu l'è bièn bon a rampigné le montagne. Ma cosa succede in realtà? E perché José non riesce nel suo intento? José colatte dessù lo meur de la tor, perqué si gramo de Guillaume Tchappadzeleunna l'ayè icretoù d'ouillo dessù tcheu le berrio de la tor. Tu un zano, un pèisse un zano, tu un zatto d'un cognano, tu na zava de Zegi, tu un canaro de Pernì. Alò, na, me ouì un dragon, de sisse bè, de sisse lò. Na, me ouì un dragon, de mèzo de Candilo Marcon. Tu la reina di la si, tu na fèille se bibi, de sa beuille l'or de son, de renolle de bidon. Alò, na, me ouì un dragon, de sisse bè, de sisse lò. Na, me ouì un dragon, de mèzo de Candilo Marcon. Tu un reinaro, un blan lapon, un chevrèille, un trigadon, tu un zenta le massoula, tu lo vol de na payoula. Alò, na, me ouì un dragon, de sisse bè, de sisse lò. Na, me ouì un dragon, Ara mèinoù alèn aprende le non di-z-émochón eun patoué. Greundzo. Lagnà. Iton-où. Fier. Eunmalechà. Contèn. Ipouvantoù. Jèinoù. Stracontèn. Sayo. Nerveu. Mat. Stoufie. Doute. Digoutoù. Adesso, bambini, giochiamo al gioco delle emozioni. A turno ognuno dovrà pescare una carta di questo mazzo. Ci sono le emozioni che abbiamo appena imparato. Dovrà guardarla bene e poi cercare di imitarla facendo la smorfia con il viso. I compagni dovranno essere bravi ad indovinare qual è l'emozione che il compagno ha imitato. Vi faccio vedere. Avete capito, bimbi, che emozione ho riprodotto? È questa! Passe, passe vito, galoppe lo temp, passe, passe vito, galoppe lo temp, passe, passe vito, galoppe lo temp, Peppo lo greundzo é di: Bondzor! Bondzor! Caille pe l'ertse le tsagreun, caille pe l'ertse le tsagreun, caille pe l'ertse le tsagreun, baille la man a ton veuzeun. Baille la man a ton veuzeun. Baille la man. Baille la man, coraggio, baille la man. Passe, passe vito, galoppe lo temp, passe, passe vito, galoppe lo temp, passe, passe vito, galoppe lo temp, Peppo lo greundzo é di: Bonsoir! Bonsoir! Caille pe l'ertse le tsagreun, caille pe l'ertse le tsagreun, caille pe l'ertse le tsagreun, baille lo seun qu'a ton veuzeun. Baille lo seun qu'a ton veuzeun. Baille lo seun. Baille lo seun. Baille lo seun, ti conto. Ah, bien. Passe, passe vito, galoppe lo temp, passe, passe vito, galoppe lo temp, passe, passe vito, galoppe lo temp, Peppo lo greundzo é di: Merci! Merci! Caille pe l'ertse le tsagreun, caille pe l'ertse le tsagreun, caille pe l'ertse le tsagreun, baille eun poteun a ton veuzeun. Baille eun poteun a ton veuzeun. Baille eun poteun. Passe, passe vito, galoppe lo temp, passe, passe vito, galoppe lo temp, passe, passe vito, galoppe lo temp, Peppo lo greundzo é di: Bani! Bani! Caille pe l'ertse le tsagreun, caille pe l'ertse le tsagreun, caille pe l'ertse le tsagreun, fé eun carèsse a ton veuzeun. Fé eun carèsse a ton veuzeun. Fé eun carèsse. Fé eun carèsse. Fé eun carèsse. Passe, passe vito, galoppe lo temp, passe, passe vito, galoppe lo temp, passe, passe vito, galoppe lo temp, Peppo lo greundzo é di: Bon vipro! Bon vipro! Caille pe l'ertse le tsagrin, caille pe l'ertse le tsagrin, caille pe l'ertse le tsagrin. Moutra lo poudzo a ton veuzeun. Moutra lo poudzo a ton veuzeun. Moutra lo poudzo. Moutra lo poudzo, lo poudzo, mon ami. Poudzo. Passe, passe vito, galoppe lo tin, passe, passe vito, galoppe lo tin, passe, passe vito, galoppe lo tin, Peppo lo gran zo e di: Tanque! Tanque! Caille pe l'ertse le tsagrin, caille pe l'ertse le tsagrin, caille pe l'ertse le tsagrin, e arambrassa ton veuzeun. E arambrassa ton veuzeun. Ah, cher veuzeun, ah, ouh. Le-z-ale, na, na, na. La crita, na, na, na. Le corne, na, na, na. Lo ventro, ouè, ouè, ouè. Lo ventro, ouè, ouè, ouè.